Digga, diggen feshenna, Kafatse beresebe telebijin qay Tsaratse nonen woriya obsa beshoshabi tani Atum Dor Cayda, nu Tsaratse woriya wuroshencha nuren kalite beza tafenbe. Debubo Yaafa Woddos Qatin Tophiye atsende kilili gatsa besti wodoy de'enes Sheke zoni Yeke woredi Kure qabeli tuken 95 goshatsendine 150 iktar qay kama wishten boqi uruze melane melisose kichise sumi de'enes gochkesembe. Daka de'en. Debubo Yaafa Woddos Qatin Tophiye atsende kilili gatsa besti wodoy de'en ke zoni Yeke woredi Kure qabeli ken 95 goshatsendi 150 yiktar qay kama wishten boqi uruze ma'e melane melisa kichise sumi de'enesko gochkesembe. Goshatsendi onse duqane da'appe onsisi gatitoy tatisen boken ira danine wotinko goshe tate kitatsende zorraydi melane melisa akisiri bonnosesko elqisembe. Debubo Yaafa Woddos Qatin Tophiye atsende kilili mitikkile irse mestedaderazi nazi Masresha Balachi kilile sheni uruze melane melisiri onse boqendishi 150,000 qay kame yiktare boqa bichisa de'enesko gochkesembe. Kilile sheni shushe wodiyen goshoshencha gosha 11,000 qay kame yiktare goshe boqa uruza kemiri bersi de'enesne 1 milyone juchi qay kame danoshencha de'enesko gochkesembe. Goshatsendiko melane melisa kasitoshencha wishtenesne uruza faroshenche borandishi yekiten boken itittoy de'enesko arsisembe. Kilili Sheke zoni Yeke woreda aqsosabi nazi Dawud Tasami nasheneri woradi 3000 yiktar qay kame boqe uruze ma'e goshane mirimire gorti qayne gasittoy goshatsendiri onse elqa zoshencha de'enesko gochkesembe. Katemendi de'en yeri atsa kadenencha turista wobtoshe bokis onsisi kaloshencha bonnoses kititiri onse boken fotososhencha bonnoses yuniforme sumi gatsatsendiko tukennes Bonge katama aqsosabi arsisembe. Daka ambay gizay qay haybotom. Katami de'en bari kadisennesne atsa kadennesne turisti arsisa kita tatisi kititosheis katemendishi woy boni tukennes Bongi katama aqsosabi arsisen. Bongi katama aqsosabi wokkalatsi budin budinen katami de'ennes qay investmenten maratisa hizbir imosheis elqisen. Budinesin de'ena bine katema aqsosabine atse ganazine public service tsafe ketin alafmazi nazi Wodaji Desaleyni bori de'en dabishi silka nashenneri Afar kililishi marennes Logi yesenishi tukennendi tansinne katemendishi forma Bongi katami boni wuddetama bonnosbe iya elqisen. Katema aqsosabi katema tate boken yekeke aynete bokenden itsi tsaqamosheis eresheni katemen bessose keze di yese diqa woshtennes nashen. Bongi katemi yekeke bar kadisennesne atsa kaddose kadako de'en enisi de'ennes eisko yekeke bokenden fottane bidiyane bokenden beskari tsaqamoshencha nazi Wodaji nashen. Katemen shib dakad yeka de'enneri onsane bahile bune siratane koka mina woshtennes elqa elqisen. Katemene ikonome elqane investmente bokende dozze yekeke bokendisne yini qay boni minsa de'ennes nazi Wodaji elqisen. Iyatsi qazako katemi de'en ganendisko dozze boken minsennesko elqisen. Bare toya lagdoshenchane dandayoshencha kitittoy de'ennes imoshenchane elqitennes woshoshencha tata kadsoy de'ennes tate kitatsendiko imitoshenchane boka onse atse gatsa koytisoses Debubo Yaafa Woddos Qatin Tophiye atsende kilili irse mestedaderazi Dokter Negash Wageshiko arsisembe. Ba tooyen dandayoshenche kiita mine elqen taate kiitatsenden yeeta amoshencha baas dandayoshencha atse gaatsa kadiri phonnoses Debubo Yaafa Woddos Qatin Tophiye atsende killili irse mestedadera Dokter Injiner Negash Waageshi elqisembe. Ba tooyen dandayoshenche kiite boka imine anisoshenche taate kiitatsendiko yeeta yimisoshenche atse gaatsa kadiri phonnoses gamme kiitatsendiko boka imi kititoshencha phonnoses Debubo Yaafa Woddos Qatin Tophiye atsende killili irse mestedadera Dokter Injiner Negash Waageshiko nashembe. Debubo Yaafa Woddos Qatin Tophiye atsende killili mangiste kiita mise biira 2018 Tophiye enti mirqe ajende sumi de'en kiitatsenden zorre madireka feshennesko gochkesembe. Dokter Injiner Negash Waageshi nasheneri kiite mise boki kitittose elqnatsendiko ammose industri interpirayze bokenden diqoshenchane tamaaren atsenden gaatsitoshencha kiitiri boka imiri phonnosesko arsisembe. Interpirayze gaatsane tekinike muye kiite itsa kadoshencha habtiti gaatsitoshencha kiita tsaabsoshenchane daraja diqoshencha phonnosesko gubaye gaatse atsendiko gochkesembe. Debubo Yaafa Woddo Ziqat Tophiye atsende killili mangiste kiitatsendine kiita yi'misose biire halafmazi Dokter Abiy andami nure boqena diqoshenchane limaaten amoshen phoniri phonnosesko are saate sheeni be eziko gochkesem be. Woba atse kathencha de'en yeri kaden kathencha woshtennes onsisi ombiri phonnoses naazi Alamay Ambi elqisem be. Kabatse zoni Gobe woredi kuyane abti kitittoy de'en tsaafe ketin toy halafmazi naazi Alamay Ambi redi pilase investimenten kitittoy de'en 2018 sayse ente sheeni gubaya kiitatsenden gaatittoy de'enesko arsisem be. Woriya tuukenneri Gobe woredi taate danisi qaybe daaka Admas Phexrosi qay hayphutu. Hare porgramis be iseren tsaafe keti halafmazine nantinne worade aqissosabi naazi Alamay Ambiko madireka firqisi iseren porgramako woradi kiitisi doomenneri qa hashi eriko 2012 Tophiye enti qa qay hantha phoniri wobisi yekisane naagis diqe kiitisi kititton gam'ennes nashi eren um'i hizbende aqis tatisiri maaddon de'enneris utisen. Hare porgrama 2018 issine yece fotisane kiite elqendisi fotise sumi tatisen sanadisi porjektis kalisosabi naazi Asammiru Gebiti giddisa ere sumiko zorako ga'en. Worade taate maade keytisazi naazi Siyum Immiko madirekisi habti kalisesenabi badaniqa wobe tooyisi naagisiri cile diqisi aakisane partane taatane minisos bokendi kadisenerisko elqisen. Eren um'isi qabali qabali tuukkosi darajjayisen wobis naage abalendi baar elqis aakisi iniqa woddosi gaannis ba phoriqa danoshencha gammendi mirqa ga'oshencha ocen. Worade Biltsiginne parte aderjajete halafmazi naazi Dejen Felleqiko badaniqa wobe gaanna tunkitke diqiri kalisoshencha naagiso serisi minsi cile gaannis aakisis irtiri diitke hizbendisi medhiri gamme manka be'osendi babaqa kesoshencha naagiso siyezen. Maye serisi kelisiri meese baqa de'en wobisi taata tunkitke wobe diqe naagane gaathe boken kesen seerane maamiris kiiti feshoshencha taatane baare tooyane halafinnetisi hizbis issa woshen boken kititoshencha nashen. Ora wobe diqe limaatisi naagisis kelisiri baare phorako taate seera tooya kadosenerisko ariko de'oshencha erisko elqa um'ison hamosherisko nashi erisko pheri kaalane be'ane wobe boken kadoshencha elqisen. Madirekisi simtsiseren worade goshane phore naagise tsaafe keti halafmazine nantinne worade aqisazi naazi Alamay Ambiko katha deenendiri woba katha kadisenerisko ari tate boken wobisi um'i naaga naagisoserisko nashi um'isen bajete enti wobe diqe limaatane naagisane gaathe bokisi aakisiri phonen irtendisi wotiri mini mirqisi xalmisiri manka be'osende baqa meesabe iyezi eris elqi ga'e babaqa gammendi kesoshencha wosako obsen. Kabatse zoni mitikkile astedaderazinne bira kicisose toi halapmazi nazi Dambelash Nugusi gubaya tosen pirqatsi 2018 enti saisente sheni kititen kite wursetsse gimgama gochkesem be. Woriya tukenneri nure qarrazi balachi zallaqi qay tuken daka Ambay Gizay qay hayphoto. Kabatse zonishi wot naqsosabine aken ompose alapmazi nazi Dambelash Nugusine gubaya pirqennes woshtanne ere gubaya elqa ompenneri yece enti kititatsi fotike kitendi deennes elqisatsi ansa minti kititosheis nashen. Dozzen giditosendine dozza kas giditosendine itse fadna ammansi qarsi minti kitita woshtosheis elqisen. Anse satishi bestose doe atsisi tatisiri gammeri baqode enti qay kesoshencha kititosheis adisen. Kabatse zonishi zaltane gabis minti investmente gottose alapmazi nazi Mesfun Meshashi izi nashenencha ere gubayi wanna elqa ompenneri yece enti kititatsi fotike kitendi deennes nashi qayatsi eri ibera bestose gubaya iyezen. Anse satishi zalte bokishi bestose irtendi deennes ere irtendis wosha imoshencha minti kititoshencha nashen. Zonesi gentansa bije shaiqa obte zaltatsendi deennes elqisatsi dozza kais zaltosende fadna wunqe zaltetatn deennes minti kititoshencha elqisen. Ere kite boka ganche boki hamkoqoshencha onse bokenden hamoshencha elqisen. Anse satishi mesen bestose irti qayo issa woshtenner nadaje irta besta woshtennes nashen. Nazi Tareqeyni daken ba irtis nashenencha nu worede phorishi 48 kilometira woshtanne yetn deen hizbiri gaxa imoshe 8 kilometiri qay obte boka deennes nashi qayatsi qabeli qay woredi zoni phoni gozen nuynendiri fatse ketn nadaja phonsir imose nadaja phon kay deennes elqa nashen. Gawati woredi wanna qisosabi nazi Areggani Hayli nashenencha nadaja eba mose zonane Geshi woredi mesen 80 kilometire boka wobtoserne itsi irtitoseis nashi qayatsi nadaje bokishi bestose irtisi wotosheis ocen. Diggen onsen nu woriya kali feshen endo nu woriya wuroshencha nuren abtinti feshenencha wotnko nu woriya tsaratsen onen omphi woshencha nuren diggen kalte beza tafen diggen.